Bunuyh ngăn, ăp mâu dơi nơh. Tơ âk bunuyh kơp, âk lơn âk bunuyh kơp mâu, rhiăng rbăn bunuyh kơp mâu dơi siăm ôh bunuyh jê̆ bơh nơh. Blah rnoh dak si bô kah bu ur nkhŭt ta jâng Yêsu a, dơi siăm du nơh rnê a tâm du năm mâu lŏ kan. Nĕ he saơ nau đối phó bu ur a đah Kôranh Brah Yêsu. Kôranh Brah Yêsu gĭt năl rnoh nây dŭt khlay. Nau Yêsu yô̆ ma păng, ngoai nau păng nhĭm, lah păng nhĭm ma nau tih păng nơm. Jêh ri truh dak măt păng ta jâng Yêsu, sŏk sŏk păng jut jâng Yêsu. Nau nây jêng lah ŭch rngot nau tih păng, ŭch mbơh ta năp Kôranh Brah Yêsu, chon mon ta năp Kôranh Brah Yêsu, ăn Yêsu yô̆ an ma nau tih păng. Jêh geh ma Kôranh Brah Yêsu yô̆ an ma nau tih păng, dơn nhĭm dơm nê păng sŏk sŏk păng nơm jut jâng Yêsu păng dơi yô̆ an đŏng, păng rgâl nuih n'hâm rŏng păng đah Brah Yêsu, jêh ri sŏk dak si bô kah ăn nkhŭt ta jâng Yêsu, ăn jâng Yêsu a bô kah. Tâm ntĭt nau a jêng lah phung pah kan ma Kôranh Brah Yêsu, mâu lah phung chroh ma Kôranh Brah Yêsu. Ăn jâng păng bô kah kơt bu ur tŏ dak si nê, ta ntŭk păng hăn ăn amoh lư Kôranh Brah jêng bô kah ma lĕ rngôch bunuyh chroh ma Kôranh Brah. Rê̆ nau păng ŭch, ôi a oh nô kônh wa he saơ. Nê jêng lah trong 36 tât trong 38 Kôranh Brah ŭch lah ti a jêng lah: Du huê bu ur geh nau nduih lah ndôl sông sa ta ngih kôranh chiă uănh tâm nau chroh. Du huê bu ur a geh nau nduih lah ndôl sông sa ta ngih kôranh chiă uănh tâm nau chroh jêng Pharisi. Bu moh nduih lah păng? Jêng phung gŭ sông sa ta nê nduih lah ma i bu ur nê hăn ta nê. Nê jêng lah he saơ. Tơlah nau nây tât ma du huê bu ur nê, păng rngot đŏng, mâu lah păng srô. Păng mâu uănh ôh phung i oh mon mâu lah phung chiao mang ri lah ma păng, păng mâu uănh, păng uănh Yêsu. Jêh nau ŭch a ŭch nti ma gâp ma lĕ rngôch he. Tât năng nau rêh jêng he, mâu geh bunuyh du huê sŏng ôh, ăp bunuyh geh tih dadê, nau Brah Ndu lah. Mâu geh du huê dơi tât ta geh nau chrêk rmah Brah Ndu nơh. Tơlah du huê nau tih tâm he, tâm nơm gâp mâu lah lĕ rngôch he, bu êng tâm lah, tâm jưch. He mâu đing ôh nau bu jưch bu lah. He mâu uănh, he uănh Kôranh Brah. Nuih n'hâm he nơm rmal đah Kôranh Brah. Nê jêng khlay ăn he nti ma du huê bu ur a. Bu chiao ma jưch nê vay kon bunuyh, vay tâm jưch, vay tâm lah, vay ăp ntil, tâm năng lah bu ur nê êng nơm. He mâu uănh ôh, bai bu ur a, phung Pharisi, phung a nê nduih nkra lah păng ndôl mông sông sa, yorlah păng ƀư bloh blăp ta năp Kôranh Brah Yêsu. Păng mâu gĭt ôh Yêsu djôt nau rŏng âk ta nê. Nê mông a oh nô, he kơt bu ur a păng mâu uănh phung chiao mang, păng uănh Yêsu. Nê jêng ntil ngoai he saơ. Ntil bar he uănh ta trong 39 tât trong 43. Tơlah du huê Pharisi nơm jă Brah Yêsu saơ nau nây, păng mĭn pô aơ: Tơlah bunuyh aơ jêng kôranh nơm mbơh lor, păng mra gĭt năl mbu, jêh ri amoh bu ur nơm pah ta păng. Păng mra gĭt bu ur nây jêng bu ur tih. Brah Yêsu ngơi jêh ri lah ma păng: Hơi Simôn, gâp geh nau ŭch ôp ma may. Păng lah: Hơi Kôranh nơm nti, ngơi hŏ. Trong 41. Du huê bunuyh geh bar hê yang rnon ma păng, du huê yang rnon 500 prăk, du huê yang rnon 50. Ƀiălah khân păng mâu geh prăk chê̆, tức là prăk tâm rnon. Nơm rnon n'groh lơi rnon nây ma lĕ bar hê khân păng. Mbu nơm mra rŏng ma păng âk lơn? Simôn plơ̆ lah: Gâp mĭn nơm păng n'groh âk lơn. Brah Yêsu lah ma păng: May mĭn di ngăn. Nê he saơ tâm nau Brah Ndu ngơi ôi a. Gâp ŭch lah lor lơn ta trong 39. Tơ lah du huê Pharisi nơm jă Brah Yêsu saơ nau nây, păng mĭn ma Yêsu kua, Pharisi mĭn ma Yêsu kua. Tơ lah bunuyh aơ jêng kôranh nơm mbơh lor. Phung Pharisi lah Yêsu. Tơ lah păng dâng jêng du huê kôranh nơm mbơh lor. Nau vay bah he sa he kon bunuyh bah. Tâm năng lah phung nơm nti, mâu lah kôranh nơm nti, mâu lah phung ngăn kan ngih Brah. Lah geh nau văng tơr bah, ndri bah. Bơh nĕ yơh. Păng nơm jan lah ê nơm nti. Jêh joi bu, păng nơm jan lah kôranh ngih Brah, văng tơr. Ndri bah vay kon bunuyh lah bah. Aƀaơ Pharisi lah Yêsu tâm ban nơh. Păng jêng du huê kôranh, jêng kôranh nơm mbơh lor mơm păng ƀư kơt nây, păng mra gĭt năl mbu bu ur nây jêng. Jêh ri moh bu ur nơm pah ma păng, păng mâu gĭt năl ôh bu ur nây. Bu ur nây, i Pharisi lah bu ur nây jêng bu ur văng tơr. Tơ lah păng jêng bu pah kan Kôranh Brah, jêng nơm mbơh lor, bunuyh đă păng ƀư văng tơr nây. Yŏng di ơ Yêsu nây. Thực tế Pharisi nơm văng tơr nơh. Ƀon lan tih, pian klŭp ma lŭ nau vay. Pian nơm tih tâm trôm, tâm gưng kôranh ngih Brah nây, mâu klŭp ma lŭ ôh, nây bơh geh nau kŏng băk. Nau i kŏ. He sa. Yê phung Pharisi mĭn ma Yêsu a lah mĭn tâm dŏng đah bu ur a. Koh bu ur a jêng lah Yêsu nây đah bu ur nây hơi. He sa. Yê păng lah, păng mra gĭt bu ur nây jêng bu ur tih. Yê phung nây, tơ al ma mĭn lah mâu hŏ geh nau ngơi, mĭn ma Yêsu kơt nây đŏng. Lah Yêsu gĭt lĕ, gĭt lĕ mâu jêng nau mĭn kơt păng. Ma Yêsu ôp, ma Yêsu ôp. Yêsu ngơi, jêh ri lah ma Simôn. Ndrel oh mon păng, ndrel ma phung Pharisi lah nây, păng ngơi rpot ma oh mon păng. Gâp geh nau ŭch lah ma may. Păng lah hơi kôranh ngơi hŏm. Yê lah Yêsu gĭt lĕ nau mĭn. Khân păng mĭn mâm Yêsu dơi gĭt nau mĭn he nây. Yêsu ngơi hôr kơt nây a. Du huê bunuyh geh bar hê yang rnon. Du huê yang 500 prăk. Du huê yang 50. Yêsu ôp. Hơi oh mon, gâp ôp khân may. Aƀaơ tâm phung khân may geh bar hê yang rnon. Du huê yang rnon gâp tâm đêt lah 500 prăk, 500 đô la yơh. Du huê lah 50 đô la yơh. Đah lĕ bar hê lĕ mâu geh ôh prăk tâm ma kôranh nây. Lah kôranh nây, n'groh lĕ rnon i bar hê nây. Mâu hôm tâm ôh. Aƀaơ dĭng sa lah nô Bơnĭn rnon gâp 500000. Ok. Nô Ntĕ rnon gâp 50. Bi lah khân may mâu geh prăk. Jêng nô Nĭn âk lơn 500 đô ri. Nô Ntĕ 50 đô mâu ri. Bar hê mâu geh rnon tâm ma gâp. Aƀaơ ri gâp yô̆ an nau nây gâp mâu đă tâm ôh. Bu moh i sĭt lah ueh ma gâp âk lơn? Bu moh i sĭt lah gâp ueh âk lơn? 500000 đô gâp ăn dơm nô Bơnĭn ri. Yê nô Ntĕ 50 đô ma. Bi lah lĕ rnon nây gâp cancel gâp mâu đă tâm. Bu moh i sĭt lah ueh ma gâp? 50. Nô Nĭn sĭt lah ueh gâp, yor lah rnon gâp âk gâp ăn dơm păng 500 đô, 5000 đô. Yơh lah nô Ntĕ păng iê lăm sĭt ueh gâp, yor păng mâu nă âk rnon lah gâp. Ô, lah ueh may, oh may, jêh lah ueh may, may. 500000, mâm may dơi tâm. Sĭt tâm mâu. Gâp ăn dơm, n'groh dơm. Yê may truh tơ muh tơ măt rngot, yor lah nau yô̆. Tă bơh gâp. Yê oh mon păng lah. Năng ai bunuyh i rŏng lơn ma may, Yêsu bunuyh i âk rnon. Yes, Yêsu lah di ngăn may. 500 rbăn he iăt bu geh đă tâm ôh ri si mâu may. Tâm ban đŏng păng lah du huê bu ur a âk ngăn nau tih păng. Yêsu lah: Bi lah lĕ khă nau tih păng âk, bi lah lĕ păng rŏng ma gâp âk lơn đah nau tih păng ƀư đŏng, yor ri nau tih păng dơi yô̆ an. Yêsu lah ma oh mon, ma phung Pharisi. Pharisi lah i ma koh bu ur kheng nây ha. Yê khân păng mâu gĭt ôh. Mâm ƀư ta nau nây. Yor ri mông a oh nô kônh va he saơ. Rnôk nây phung Pharisi kôranh ƀư brah. Bu ur a jêng bu ur tih mâu khư may yô̆ an ma păng, mâu khư may ăn nau đăp mpăn ma păng. Yor ri yơh he saơ phung hội thông giáo, phung La Mã nây, phung nar a nây, khân păng hôm e jut nau vay nây. Ăp dak phung i lăp i chế độ cộng sản nây, phung hội thông giáo, phung lăp chế độ cộng sản nây. Păng mâu ăn ôh bu ur a kalơ. Păng ăn bu ur a ndơ tŭn jot tâm trưng ndơ đê pôch ăn. Tơlah tih nui ƀư ro, ăp ndơ ƀư ro. Yor ri thế giới nar a bu geh nau đấu tranh tâm lơh tâm sreh nar a he saơ. Nguay yor lah bu quan tâm bu ur. Bar a, phung kon se. Pe a, ndơ nhân quyền. Quốc tế nar a bu quan tâm. Yor ri nar a oh nô kônh va he saơ tâm nau rêh jêng, du huê bu ur bêng ma nau tih. Bu kơp bu ur a jêng lah bu ur văng tĭr. Bêng ma nau tih. Bi lah khă ma nau tih lĕ păng gĭt rŏng Brah Yêsu. Nhhơr ma dak si ƀâu kah nê, jut jâng Yêsu, tŏ ta jâng Yêsu, tŏ ta săk Yêsu. Yêsu yô̆ an, yor lah dak si nê jêng rnoh khlay. Nô kônh va. Bi nơm êng lĕ, nơm rŏng ƀơ̆ng, nau tih gâp mâu geh nau tih, ô gâp chroh Kôranh Brah, gâp mâu geh nau tih. Lah nau rŏng ma Kôranh Brah mâu geh ôh. Yơh Brah Ndu lah păng knŏng rŏng iê yô̆ iê. Bu nơm rŏng âk, yô̆ âk. Nê he saơ oh nô kônh va. Mông a oh nô he chroh ma Brah Ndu. Ô gâp a bêng ma nau tih jêh năn hôm ra gâp mâu geh hăn ƀon bu sa. Brah Yêsu hăn ta neh ntu joi bunuyh tih, mâu di joi bunuyh sŏng. He hô âk nau tih, he hô âk rŏng ma Brah Ndu. Rŏng ma Kôranh Brah. He rŏng, jêng lah nâm bu Yêsu, bu ur a nhhơr drăp ndơ păng dak si ƀâu kah bai klang. Dak si ƀâu kah ma nê rnoh păng tâm tât ma ba dơi siăm du nôt phara na a tâm du năm. Ăp bunuyh mâu ba kan a, rnoh khlay păng. Yor ri he nar a jêng bunuyh tih, bunuyh ria, bunuyh mâu gĭt mâu blau, bunuyh rluk măl, ăn he rŏng ma Brah Ndu. Ma nau drăp ndơ he geh nhhơr ma Brah Ndu. Drăp ndơ he nê, phung gĭt nau blau mĭn, mra dŏng drăp ndơ he nê, hăn nsong mbơh amoh Kôranh Brah. Tâm ban ma he mbơh đŏng. Ăn he nhhôl ăn jâng Kôranh Brah, choăt nhhôl nau ƀâu kah jâng Kôranh Brah, ăp ntŭk, ăp bri. Oh nô kônh va. Nê jêng lah he saơ tâm nau Brah Ndu ngơi ta trong 39 ta trong 43. Jêng ntil bar Brah Yêsu lah nti ma phung chroh đing, jêh ri nchŏng nau tih bu êng. Ntil bar nau Yêsu ŭch lah, 39 ta trong 43, Brah Yêsu ŭch nti lah ma phung chroh đing, jêh ri ma phung nchŏng nau tih bu êng. Bu moh nchŏng? Phung Pharisi nchŏng nau tih bu ur a, kơp êng nơm jêng sŏng. Jêh ri